Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua kū e ika ke he motu mo e tupetupe ai e tau faahi futi ika pihia foki mo e tau fale kai. Kua fakamooli ko e kautaha Arrow kua moua e kotofa ke talaga mo e fakalaulahi e fale tali fenoga Scenic Matavai. Kamata e matagahua ke fakahagahaga mitaki e faama i Vaipapahi ke tō falu a tau akau foou. Fakakite e agaaga kau fakalataha he maaga ko Makefu ke lata mo e ha lautolu a fakatātā. Fakahoko e aho tapu fanau, mo e tau aho he tau matua fifine, ke lata mo e tau fanau he Ekalesia Kerisiano Niue. Kua tupetupe e tau faahi futi ika mo e tau fale kai he motu, ha ko e talahauaga kua pehē, kua kū e tau numela ika ne kua moua ke fakafua ai ke he motu. Ke he tau mahina kūkū nei kua mole atu, nākai lahi e tau numela ika ne kua moua mai he tau vala tahi he motu, ke fakafua atu ke he tau tagata po ke tau fale kai. Fakatutala mo ia e takitaki he faahi gahua futi ika, mo e pehē a ia kua fai magaaho he kitekite atu ki ai, mo e tau kakano ne kua kū ai foki e tau numela ika hane fai onoono a lautolu ki ai. Kua eke foki e lekua nei mo taha matakupu ne kua fakatutala ai ke he atu Pasifika, ha kua kitia kua tō hifo e tau numela he tau ika lalahi tuga e tau tuna mo e vahakula. Ko Rarotonga, Niue, Samoa, Toga, Tokelau. Hūhū oti e lautolu ke he matakau SPC, ko lautolu ia ko e tau saienitisi ne kumikumi ai ke he tau ika, tau puke ika, mo e tau o fenoga he tau ika, he tau vala tahi ha lautolu. Ti pehē ai e hūhū ha mautolu, ko e ha ne kū ai e tau ika he magaaho nei? Ha kua onoono ki ai ke he lautolu i Rarotonga, kū ai, pihia foki ke he lautolu i Samoa, pihia foki ke he lautolu i Toga. Ti nākai maeke foki au ke tala ai foki ha tala kehe. Talaage foki ni au ke he lautolu, ha ha i ai foki e mena nei ne kua tupu ai ke he ha tautolu a motu he magaaho nei. Ti ai maeke au e tagata futi ika, e fia manako oti au e tau tagata futi ika ke futi tumau e tau ika. Ka e onoono ai foki he magaaho nei, ha ha i ai foki e tau mena ne fai tutupu ai, ke he tau hikiaga matagi. Ke he tau vahā pehē nei foki, he tau tau oti, fa mahani e tau ika ke kai ai he tau maaga i tua. Tau tau e kua mole, ti onoono ai foki ke he tau fakamauaga ha mautolu ne fai moua ai, ne fai fakamau ai ke he faahi gahua, mai he tau pepa ne fai lagaki ai, mo e tohia ai he tau tagata futi ika. Vahā pehē nei, e moua ai ko lautolu ne fai futi tau ika, fa moua mai he faahi tua. Ka e magaaho nei, ha ha i ai loka, mo e nākai hagahaga mitaki e tau vala tahi ia ke hoko ki ai. Nākai iloa foki, ha ia mooli tau ika i ai, po ke nākai. Ka ko e tau mena oti ia ne onoono ai ki ai ke he magaaho nei, ne fai tō hifo ai e tau puke ika. Ti pihia foki ni, mua atu ke he tau pae ha tautolu. Ha ha i ai foki, he otiaga e tau matagi e kua mole, lekua ai foki e tau pae ha tautolu, ti mahala e falu a pae. Ti magaaho nei, ha ha i ai e falu a pae ne kua amaamanaki e faahi gahua ke tuku ai. Ke maeke ke toho mai, po ke ta mai e falu a ika, ke tatatata mai he tau motu. Ha ko e tau puhala ia ne kua maeke ke fakatoka, ke ha ha i ai e toho mai he tau ika ke he ha tautolu a motu. Kaeke ke fai onoonoaga ke he tuaga he tau faahi futi ika he motu, nākai o atu tumau foki e tau tagata futi ika ke he tau poti ke takafaga ha kua tau uka e penisini, tali mai he uta kehe he tau lagomataiaga mai he fakatufono. Tali mai he magaaho ne uta kehe ai e tau lagomataiaga ke lata ai mo e tau lolo, ke utu aki e tau penisini, ke lata ai mo lautolu ne o he tau poti. Pā kū e numela ha lautolu ne fai o atu ai ki tahi. Ti tuga ni e tau tagata futi ika oti. Ka logona mai, ka fakateliga mai, ka logona, kai e tau ika, magaaho ia ni ka hopo he tau poti, ke o ai ki tahi. Ha kua mole. Kakano ni, ko e gahua tokotaha he tau uka. Kua tupetupe ai e tau fale kai, ha kua nākai fai ika ke taute falu he tau kai ha lautolu, mo e logona ai foki kua ta mai pauaki e tau vala ika he fale tali fenoga ko Matavai, mai he tau motu kehe. Kua amanaki e faahi gahua futi ika ke gahua fakalataha mo e faahi papiliki ke tuku hifo e falu a tau pae, ko e taha puhala nei he talahau mai a lautolu ke toho mai e tau ika ke o mai tata ke he motu. Kua amaamanaki tuai ke fai fakalaulahiaga e fale tali fenoga i Niue, ko e Scenic Matavai Resort. Ko e fakalaulahiaga nei to taute ai he kautaha mai Niu Silani, ne kua moua ai e ataina, ke leveki e fakagahuaaga he fale tali fenoga nei he motu, ko e matakau ia ne fakahigoa ai ko e Scenic Hotel Group. Kua fakailoa e lautolu ko e 12 la e poko foou ke lalafi atu ke he fale tali fenoga, ti pihia foki mo e poko lahi mahaki, ke fakaaoga ke taute e tau fonoaga lalahi po ke tau mau hoana mo e fai taane. Talahau mai e takitaki he faahi gahua fenoga evaeva he motu ko Felicity Bollen Fiso, kua mua atu e mitaki e fakalaulahiaga nei ke maeke ai a Niue ke moua loga e tau tagata evaeva mai ke he motu, ti maeke ai foki he motu ke fakagahua falu a tagata. Ko e mena taha ni e fale tali fenoga pehē nei he motu, ti ha ha i ai e tau amaamanakiaga ke unu atu ki mua e manaia ka mau e gahua fakalaulahi nei he lotoga he tau 2017. Ko e kautaha ne pule ai ke he tau fakaholoaga gahua he Matavai he tau magaaho nei ko e Scenic Group i Niu Silani, gahua ai ki lalo hifo he tau fakatufono ha Niu Silani mo Niue ne pule atu ke he matakau Matavai Niue Limited. Kamata tuai e gahua ke fakahagahaga mitaki e faama i Vaipapahi, mo e kua uta kehe falu he tau fale mo e tau akau ne kua toka ai. Ko e faama nei ne taute ai ke he magahala ne leveki ai e Niu Silani e tau fakaholoaga he motu, ha ko e manako ke fakaaoga e fonua nei ke fakataitai ko e tau faga akau mo e tau puhala gahua fonua kehekehe, pihia foki e levekiaga ke he tau manu ne kua manako ke tamai ke he motu. Ko e tau magaaho nei kua leveki ki ai e faahi gahua fonua, tau akau mo e futi ika e tau fakaholoaga ke he faama, mo e maeke ke taute ha lautolu a tau kumikumiaga mo e tau matagahua tuga e vanila, leveki atu ke he tau moa mo e tau puaka mo e falu mena foki. Ka kua kitia foki kua kamata tuai e tau koloa nei ne toka ki ai ke tuai mo e kua lata ke fakafoou, mo e liu ai a lautolu ke palana mo e fakatokatoka fakamitaki e faama, ke liuaki ke he tuaga kua mitaki, ke o atu foki e tau tagata ke kitekite atu ki ai. Ne kamata uta kehe e laulahi he tau akau mo e fale ne toka i Vaipapahi ke he mahina ha Mati, mo e hane fai gahua ki ai he magaaho nei, ke fakatokatoka ke mau amanaki ke tamai aki e tau akau ke tō, mo e fakatupu ai ke maeke ke tufatufa foki ke he falu tau tagata gahua fonua mo e tau tagata he motu. Ko e manako ke malikiti hake ki luga e tau faga akau kai kehekehe, ke lata foki mo e tau malolō tino. Ko e aho Faiumu kua mole ne fakakite ai he maaga ko Makefu e manaia mo e malolō haana ke he tau fua he fonua mo e tofia, ti pihia mo e tau koloa talaga kehekehe ke he tau fakatātā, ke lata mo e ha lautolu a tau tagata mai he motu, pihia mo e tau tagata fenoga evaeva mai. Ko e 21 aki a nei he tau tau he taute e Makefu e aho fakatātā, ti kua mailoga ai ke he talahauaga mai he ekepule maaga ko Tofua Puletama e mafola he maaga, he gahua auloa e tau tagata oti, ka e nākai ni ko lautolu e tau mamatua po ke tau tū kotofa. Kua kitia ai foki fai mena kua lalafi ki luga ke he aho, tuga ia e fale hifi ulu ke lata mo lautolu e tau fifine mo e tau taane, kua manako ke hifi po ke fakasitaila e tau ulu ha lautolu, pihia foki mo e koli fetoko ne fakamatapatu ai he faahi gahua moua mo e fakafano fekau he motu ko e Telecom. Ko e koli fetoko nei ke moua e taha telefoni uta fano kua mailoga ai e manako ha Makefu ke unu ki mua e manaia he aho. Ko Makefu e maaga fakamua ne kua fakahoko ai e aho fakatātā he tau 2016, tuga he tau tau oti ti kua kitia ai e mahu he motu ha kua manaia pihia e aho ha Makefu, ti amaamanaki ke pihia foki e tau maaga ne kua mau amanaki ke fakahoko ha lautolu a tau aho fakatātā pihia he tau nei. Ko e Aho Tapu fakamua he mahina ha Me he tau tau takitaha ne kua fakamahani ai e tau fānau he lotu Ekalesia Niue, ke lata mo e tapuakiaga Aho Tapu fānau. Ko e Aho Tapu kua mole atu ne kua taute ai e tau lauga he tau fānau ikiiki ne kua tohi ai he tau motua, mo e kua ako manatu ai e falu. Ko e tau fānau foki ne kua tauteute ai a lautolu ke he tau tauteuteaga tea fulufuluola, ke fakamatala ai ki loto he faituga. Ko e tau lauga he tau fānau ne kua fakamatapatu ai ke he ha lautolu a tau mamatua fifine, mo e falu ne kua fakaaoga ai foki e tau tala mai loto he tau tapu. Igatia e maaga mo e ha lautolu a fakaholoaga ke fakamanatu aki e aho mahuiga nei he tau mamatua fifine ki loto he faituga po ke ha lautolu a tau kaina. Ke he falu a tau maaga kua fakatolomaki ha lautolu a tau fakaholoaga ke lata ia mo e tau faahi tapu i mua. Falu e tau fānau kua nākai malolō e tau loto ke fakamatala ha lautolu a tau lauga, ka e lahi agaia ne fakaohooho ki a lautolu ke liliu ke lali foki ke he tau ka hau. Kua kitia ke he tau nei kua lahi e tau hikiaga, mua atu ke he tau numela he tau fānau Aho Tapu, nākai tuga e tau magahala fakamua ne kua puke e tau fale tapu, pihia foki mo e tokologa e tau fānau ke he tau laki kaina, kua tutū ke talahau e tau lauga. Mo e pehē mai ko e tau vahā mo e tau hikihikiaga. Fakakatoatoa mai i hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu ke feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Tuloto. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.